बलौदाबाजार जिला के सिमगा ब्लॉक ग्राम झिरिया म छुईहा जलाशय म फैक्ट्री खोले जावत हे, जेखर वजह ले ग्रामीण मन म भारी आक्रोश देखे बर मिलत हे। पंचायत ह फैक्ट्री खोले बर एनओसी दिए हे, जेकर ग्रामीण मन जम के विरोध करत हे। पंचायत के विरोध म ग्रामीण गांव म एकजुट होके बैठक रखिस अउ बैठक म निर्णय लिए गए के कोनो भी हाल म फैक्ट्री खोले नइ देना हे अउ जेन जेन नेता मन के हाथ फैक्ट्री खोलवाए म हवय, वो नेता मन ला गांव म घुसे नइ देवय। गांव म आके नेता मन भड़काथे, अइसे बैठक म चर्चा होइस। ग्रामीण मन के कहना हे के पंच, सरपंच, सचिव, एसडीएम अउ नेता मन फैक्ट्री खोलवाए बर लगे हे। पंचायत ह चोरी छिपे एनओसी दे दिए हे। ग्रामीण मन बताइन के गांव वाला मन ल बिना सूचना दिए अगर गांव म फैक्ट्री खोलही, त उग्र आंदोलन करे जाही, जेकर जवाबदारी शासन प्रशासन के होही। गांव वाला मन के बैठक म भाजपा नेता अनिल पांडे पहुंच के अपन समर्थन दिहिस अउ गांव वाला मन ल आश्वासन दिहिस के कोनो भी हाल म फैक्ट्री नइ लगे देवय। हाँ, हमार गांव में मतलब प्लांट खुलही कहिके पूरा पंचायत में बात होए रहिस हे। अउ ओमा एसडीएम, तहसीलदार सबके, जनपद, जिला सबके मतलब दबाव हे, ऐसे कहिके बात ला बताइस हे। अउ उही में पंचायत मीटिंग होइस हे, त हमू मन ला दबाव डालिस, त उही में साइन हमू मन करे हन। अउ आज गांव के सब सदस्य मन ह, गांव भर के पूरा सदस्य मन ह आज बैठक लीस हे, अउ उही बैठक में जाके मैं समर्थन दे हवँ कि गांव के साथ दूहूँ कहि। आज का जो कार्यक्रम था गांव ग्रामीण स्तर पर, हमारे ग्राम में कंपनी बनने वाला है, है ना, छुईहा जलाशय में। उसके विरोध में आज एक सूत्री कार्यक्रम गांव में रखा गया था, जिसमें हमारे गांव ग्रामीण से महिलाएं, युवा, वरिष्ठ बुजुर्गगण सभी आए थे और इस कंपनी के विरोध में अपना विचार रखे और अच्छे ढंग से रखे। जनता इस कंपनी को नहीं बनने दे रहे हैं, इसके लिए आक्रोश दिखा रहे हैं।